Kita bicara keluarga dulu. Kenapa kita berkeluarga? Karena kita ingin mendapatkan yang dinamakan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Nyameng pagai teppu. Lunra' pasedding. Sampai tu paddoangenna ustaz-ustaz sekolah mabbere nasihat perkawinan. Iya. Mawaddah, semoga. Kan makkoro, Pak. Apakah gampang didapatkan itu? Tidak. Magai? Nasaba iyaro asengnge atuo-tuongeng, Bapak Ibu, melopa ipakanjaki pahangnge. Melopa ipakanjaki paddissengengnge. Iyako meloki sianynyameng-nyamengeng pasangatta, aga ipigau. Iyako meki sianynyameng-nyamengeng keluargata, aga to ipigau. Iyako meki sianynyameng-nyamengeng wija-wijatta, aga to ipigau. Meki sianynyameng-nyamengeng bali bolata, aga to ipigau. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, iya, apa nuru maderri mancaji sussa. Manyameng siwali, ya. Marussa siwali. Ya. Marommo sipakamase-maseni okko pammatuangengnge, tapi okko keluargata simpuruangngi. Iya. Kan makkoro, Pak? Mau maaf ini. Nah, mawata tionri lele wali agagae. Mawata. Nah, iya tuono ko tu pura mallaibinengeng, mesti yonri tengngai. De' naweddiki marisi wali okko matua sibawa tomatoa. Mawata ngapu iro. Iya, maderri marisi wali to. Iya, apa tu ko tomatoanna muana, kada tomatoanna memang mua, yang jadi masalah ko matuanna maladde' napakaraja, nacarubengi tomatoanna. Iya, tabe bua, tabe Pak. Artinya, upake pengantara'ni agagae supaya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadia laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyanaro bere kada kaminang masahoro napuada tololongengngi pappinyameng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyatona seddi tanra teppe' ri Puang Allah Ta'ala, magai nasaba isukkuruki pappenyamenna. Di sisi lain, narekko isukkuruki pappenyamenna, itu tanra makkeda to mateppe'ki ri Puang Allah Ta'ala. Tennapodo sininna pappenyamengnge nawariki Puang Allah Ta'ala mancaji lalengngi untuk tambah tu mareppi ri alena, insyaallah. Salawa nennia passalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasare pammase nennia asalamakeng minaz zulumati ilan nur. Salessiddi kaida narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran makkeda, "Adzkuruni adzkurkum, wasykuruli wala takfurun." Iyaro Puang Allah Ta'ala napodakki makkeda, "Ingerraka, wingerratoko. Sukkurukiwi, aja wassakkarengngi." Tomatoa malebbiku engka hadir. Aga elona Puang Allah Ta'ala napodakki makkuaro. Padahal iyako meki mappikkiri, iyagaro Puang Allah Ta'ala nallupai memekki gaha. Iya. Sehingga nasuroki makkeda, "Iyako mingerranga, wingerra tokko." Jadi kira-kira iyako de ningerra Puangnge, nallupaiki ga? Kira-kira. Ya. Iya ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala, kira-kira tulle moro tuo we? Hah? Iya. Okkoniro nappunnai Puang Allah Ta'ala Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala, de' nakkeda tau makanja'e bas sipa'na nawarre dalle, de'. De' to nakkeda iya tomi tau makanja'e sipa'na napassalama, de'. Itu, Bapak Ibu sekalian, cuma Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongenna tau linoe, tari nacobami matteru. Iya. Nacobai matteru. Supaya aga? Iyaro idi tau linoe maringerraki masija ri Puangnge. Masijaki maringerra ri Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba apolengetta dena mungkin jajiki ri lebo'na tanae caranna degaga assompangetta ri alena. "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Mappesabbiki ri Puang Allah Ta'ala ri wettu natanetta makkeda, "Iya moga Puammu?" Ka itu kaidah, Pak. Nah, yang jadi masalah, iyagaro idi Puang Allah Ta'ala tongeng moga jero ipupuang? Ya. Tannia toga napassuttami ipupuang? Tannia toga waramparattami ripupuang? Engka tu biasa napoto matoatta makkeda, "Embo, aja lalo napuatako waramparang." Iya. Aja napuatako jama-jamang. Magai? Nasaba iyatu agagae anu melo musalai. Iya minewaiki waramparang narekko ipakkiguni ri wettu tuota. Iya. Iya ko mateni, engka mopa kira-kira talolongeng ro pura tangakui? Ha? Iya ko mateni, engka mopa kira-kira tappunnai anu pura tangakui, pura tanrasa-rasai nengka, narekko tuoki lagi de tanyameng-nyamengi? Betul tidak? Iya. Jadi makanya itu Puang Allah Ta'ala, nalekki dalle mega supaya mega nyametta. Yapa tauwe sesa, yale dalle mega, dareke mega. Dega toga takkoro, Ibu? Ha? Yalengi dalle mega, dareke mega. Contoh, yalengi dalle, be, alhamdulillah, nulle mabbola loppoi. Sisenna jaji bola loppona, marommo'ni mancaji sussa. Magai? Depi ga palaponna. To? Sisenna engka palapongnge mancaji sussa si, depi ga kamara'na. Jaji si kamara'e, makkutana si, depa nalengka ise'na ilaleng. Depi ga parabo'na. Deje namarigaga le pakengka maneng iro, tapi yanyameng-nyamengi. Ya marepe kurampe. Engka tau, Pak, Ibu, stres nataro modele. Ya. Stres nataro gaya. Ya. Ka biasa kurampe, Pak, engka tau pura ku talo kulawi bolana. Alhamdulillah. Ya. Yako witai bolana, Pak, luar biasa. Kadera tikungnge bawang, ka riolo ka kadera sudu, dena nalaku. Kadera tiku mani. Hah? Iya. Bayangkan iro dua lapi, beda model. To? Pertama rekeng iro, ya, silontang, nappai iro kadera lampena. Mago ompo'na, mago loppona. Iya. Tapi iya lo matamu, Pak, de nokkuri patudanga. De kenreka patudang. Oko kadera karami'e. Maga tasedding lunra'na kadera karami le tudangi. Bori kempangeng. Misalnya. Ini Bapak Ibu, coba. Tabayangkanni, Pak, makkadaka, "Be, nyameng paro idi de." Wai, kaderata mopa tu bawangngi. Siaga memenni. Aga napau, dega nyameng, Ustaz. Makkada magai. Napanrasai balawo. Napanrasai balawo. Makkedaka, "Aga passabareng?" Nakkedai, "De wisseng, Ustaz, pacappuni iya pabburo pakaiangngi na walenni iya tu pada sabungnge, walenni pa aide, de namecappu." Makkedaka, "De tissengngi rahasiana. Meloki iga de nonri balawo. Idi monri terrui." Toh? Iye. Ampai mabbenni balawoe koro, nasipona telli, depa nengka tatudangi, nanengka mopi paddokona. Makkedaka, "Ke wettu nalekka paddokoero, nakkeda malleppepi tau." Makkedaka, "Engka mota-mota," nakkeda maderri de gaga. Alena esso ele karueng nasampa, nasampa, na de naleppe tudang. Maka taseddingiro. Tanna nasessaimi waramparang. Be, depa nalai taung lebbi. Allangkasi modele baru. Masessasi mellelangi. Iya. Niga tona tau memelli kadera makkuaro solina na masola nataro balawo. Ini Bapak Ibu. Ya, coba. Padahal Allah menginginkan kita setiap nikmat yang diberikan Allah, nikmati. Dia je namarigage pakengka maneng gaga ko milo yanya manyamengimui. Aja nancaji lasa ri aleta. Ya. Tabe gere kotane makkunrai. De toro nengka tasasai laketa gara-gara. Ya aja napatterui. Idi mani missengi. Alhamdulillah. Iya. Ini Bapak Ibu. Kita mau hidup ini, kita bicara keluarga dulu. Kenapa kita berkeluarga? Karena kita ingin mendapatkan yang dinamakan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Nyameng pagai teppu. Lunra pasedding. Sampai tu paddoangenna ustaz-ustaz sekolah mabbere nasihat perkawinan. Iya. Mawaddah, semoga. Kemakoro, Pak. Apakah gampang didapatkan itu? Tidak. Magai. Nasaba iyaro asengnge atuo-tuongeng, Bapak Ibu, melopa ipakanjaki pahangnge. Mepale pakanjaki paddissengengnge. Iyako meloki sianynyameng-nyamengeng pasangatta, aga ipigau. Iyako meki sianynyameng-nyamengeng keluargata, aga to ipigau. Iyako meki sianynyameng-nyamengeng wija-wijatta, aga to ipigau. Meki sianynyameng-nyamengeng bali bolata, aga to ipigau. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, iya, apa nuru maderri mancaji sussa. Manyameng siwali, ya. Marussa siwali. Ya. Marommo sipakamase-maseni okko pammatuangengnge, tapi okko keluargata simpuruangngi. Iya. Kan makkoro, Pak? Mau maaf ini. Nah, mawatang tionri lele wali agagae. Mawatang. Nah, iya tono ko tu pura mallobinengeng, mesti yonri tengngai. De na wedding marisi wali okko matua sibawa tomatoa. Mawatang apu iro. Iya, maderri marisi wali to. Iya, putu ko tomatoanna mona, kada tomatoanna memang mua, iya jadi masalah ko matuanna maladde napakaraja, nacarubengi tomatoanna. Iya, tabe bua, tabe Pak. Artinya, upake pengantaran ni agagae supaya ipakanjaki pahatta tuo Bapak Ibu sekalian. Nah, di saat kita hidup seperti itu, apa yang bisa membimbing untuk sampai di titik itu? Yang namanya bahagia, yang namanya sakinah, yang namanya cinta dan seterusnya. Semua itu dituntun dari kaidah agama. Iya, kaidah agama. Iyanatu ampa ibu, Pak, degaga nappasengeng Nabitta makkeda, "Iyako meloko pallobinengengngi anakmu, fasfar bisati din, utamakan agamanya." Iya. Utamakan agamanya. Naiya apun mawatang makkokkoe. Jarang tau makkutanang makkeda magaga moja agamana iyaro. Iyaro jolo nakkutanang aga najama. Kenri majjama. Lebih spesifik nakkeda siaga gajinna. Ini Bapak Ibu. Ya, ah? So, Bapak Ibu sekalian, padahal de na mega tau sadar, Pak, makkeda iyaro tauwe, Pak, tasidie tau kappadang kadalle'na. Iya ko siddi dalle, tak ipasiruntu tau siddi dalle, na kaddua ni. Toh? Jadi makanya itu makkeda tu ya kongka tau masussa-sussa dalle na ko kallolo mopi, anak dara mopi akkuragaini sapparengi pasangang. Iya. Itu Bapak Ibu. Nasaba wedding jaji sibawa pi natabbuka otakna. Apa wettunna de panagaga pasanganna, tariang kamu penarennuang. Kamu itu motoku. Hah? Aga na kongkauna, aga tasaba sala. Ya kongka na madodo mopa tambai. Ayya, balasai menaki buaya. Siddi lagi mulai paket tak melo siko tambai. Abala. Bapak Ibu, ternyata iyaro Puang Allah Ta'ala narekki dalle, Pak, memang sebenarnya sesuai kebutuhan kita. Cuma terkadang kita mau lompat pagar. Tappa meloki pada tau. Kan makkoro to? Tappa meloki pada Indomie. Ibolona borona. Kan makkoro mega tauwe, Pak. Ibolona borona. Nah, iya tona tu makkero, Pak. Iya ko itajangi macekke nappa yanre, maga borona, maga to lunra'na. Kan makkoro, Pak. Ka iyami ro malunra Indomie ko ibolo mapella-pella mopi to? Coba ni gere tajangi macekkena. Tanna lennye waina. Lennye toni lunra'na dan seterusnya, Bapak Ibu. Makanya dalam hidup ini jangan kita selalu berpikir instan. Ya. Tetapi serahkan sepenuhnya kepada Allah. Engka tu ampai, Pak, muhamma kupake materi mukini sekarang. Ampai tu makkeda tauwe rumah tangga. Kalau rumah berarti harus ada pondasinya, harus ada tiangnya, harus ada atapnya, dan seterusnya. Kalau rumah, Pak, mesti matedde, Pak, pondasina, mesti makanja petianna, mesti makanja, Pak, pangate'na, nappa wedding nanyameng-nyamengi tauwe. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi yang namanya rezeki itulah harus bertangga. Ya, itu harus bertangga. Iyanatu morommo, Pak, nasaba makkita mata waramparami tauwe natarimai, iyanatu maderri. Depa nasiaga wettu sisussani. Magai salarennui salarekengngi. Ya, betul tidak kira-kira? Salah rennu, salah rekeng, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal, iya ko tomatoatta mega, engka je prinsip makanja, makanja ko i sipakengkaki. Ta? Makanja sako pada engka natu engka. Tapi makanja pa ko sipakengkaki magai, kita akan merasakan namanya nikmat seperjuangan. Apa maderri beresiko, Ibu, Pak. Ko magai, marommo ladde beresiko. Narekko engka na pole, marommo sirekeng. Na iyatu ko mallobinengan ni tauwe na sirekeng na, marommo ni tu lennye nyamengnge. Magai, nasaba engkani riasengnge aku, anukku. Itu Bapak Ibu sekalian. Betul tidak? Ya, Bapak Ibu sekalian. Kenapa saya sampaikan seperti ini? Karena kita ingin belajar hidup. Idi tomatoawe isapparengi keluarga anakta. Tapi di sisi lain, jangan paksakan kehendak demi harapan kita. Karena kenapa? Anak kita juga punya perhitungan lain. Iya. De nawedding nayala ukurang ale makkeda, "Maga pa iya biasa de lalo sisa napasialaka." Riolo ro. Iya. Iya ko makkokkoi bahaya. Iya, magai. Mitani laleng tau. De napada riolo nipakkuaro, Pak, de memettoni talaleng. Iya. Melo lagi salai kampongnge, mallalampe pa tauwe nappa lettu kotae. Iya ko makkokko e, dega motoro tengka ojek. Cinampe' nalennye', ko de' nale pattujunna. Iya puriolo tauwe de'pa. Jadi mabbura' mali menderri makkeda aga nego kan elona tomatoae. Tutia madoraka, padahal de' minulle mewah. Ini Bapak Ibu sekalian, apa makkokko pae? Merommo' ni. Anak-anakta makkokko jarang ni macca poi semakkeda mitau ka madoraka ri dua itu pajajiakku. Iya. Iya miro pappibalinna riolo de' napada makkokko e. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita masuk di pembimbingan hidup Bapak Ibu sekalian. Makanya dalam hidup ini, Allah memerintahkan kita, "Muru auladakum bis-shalah." Tuntunlah anakmu dari kecilmu itu salat. Kenapa salat? Nasaba' iyaro sempajangnge goncinnai decengnge. Iya. Goncinnai decengnge. Jadi, iyako meki mite madeceng anakta, lellungengngi sempajang. Paggurui massempajang. Persoalan, iya. Pada ga bateta kedo, itu soal kedua. Iyaro jolo, paggurui massempajang, suroi massempajang. Magai nomoro siddi, mapallipa dosaki jolo. Iya. Iyaro jolo nomoro siddi, Pak, kewajibatta. Perintana Nabitta, kewajiban risengnge sempajang ri sesena tau mateppe'. Makanya, iyaro sempajangnge de' nawedding icapa. Iya. Aja'na naidi, anakta, sibolata. De' nawedding, de' napparingngerangeng, sempajakko. Lao togi massempajang, de' togi ha. Suroi. Nah, yang kedua, suami istri idi makkunrai massempajang, de' nassempajang laketta, podangi laketta, assempajaki, Bapak. Iya. Assempajaki. Persoalan lau atau de', soal kedua. Akkamalaki jolo. Kewajibatta paringngerangi keluargata. Iya. Idi lakkaie parente lakketa ko de' nassempajang. Parakkai parente beneta ko de' nassempajang. Mala tu napalaba agamata, iya ko engka baine parenta massempajang, natea massempajang, lemmi bacanu ke sura massempajang, wedding sellai. Iya. Wedding isellei. Iya ko tullei. Iya. Itu kan makkuaro, Pak. Laleng narekki. Magai nasaba abala narekko tiai mattuju, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula dengan kekerabatan kita, asiparingerrangeng, Pak. Paringerrangi keluargata, laoki massempajang. Akkamalaki, iya ko pura moi tapakedo limatta, takkebbira limatta, sempajang. Minimal tapparingkalingangi. Pada laoki massempajang. Iya. Atau tame tu sempajangnge, sempajang manekki. Idi mani je, cedde mua. Iya. Iya pale ko mulle renrengi ciddi, renrengi ciddi. Iya pale ko de pegami macue, minimal nitaki lao. Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Aja nengka tau pada kisah makkeda. Ke bapakta? Ai disseng, tapi ai. Iya ko wettu sempajang, ko na masigi musappa. Asi ko masigi, tapi engka anakna de. Jadi minimal, apalagi makkokko dena namawatang. Wettu sempajang, telpoki. Telpongi. Pi solana. Makkeda togi, makkeda leppai je nutta. Iya. Mage, Bu? Nasaba meloki lolengeng decenna lino. Ya, lebbi-lebbi matu decenna ahera. Bapak Ibu sekalian, iya ko massempajanni anakta, engka natu harapang. Iya, engka tu harapang. Magai? Nasaba napegauni parentana Puangnge. Berarti engka na bimbinganna. Minimal engka nallawai ri anu majae. Apa iyatu ko engka mo sempajanna, napurai ati moti sempajangnge, walaupun keadaan terlambat dan seterusnya, insya Allah engka renna Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya itu, Pak, tu lao magguru makkoe, tak sekedar kita rajin mendengar ceramah, tapi makanja ladde, iya ko poleki mangkalinga ceramah, litu tokki macceramah. We, Bapak, Pak, degage reke lakketta lao. Be, Bapak, engka nangi ceramana ustaz e, nakenna laddeki. Nakkada aga naro? Ya, acceritani. Makkada makko nangi idi siseng natuju. Iya. Makkada mage, iya kupalettu tomi ceramana ustaz e. Sependapaki atau de. Kan makkoro, Pak. Tapi maderri apa makkoro, de pole makkalinga ceramah, de na ceramah-ramah. Makkadami, "Anak maderri dalam kata tanai. Pole ki, pole ka pengajian. Aga na ceramah ustaz, nakkada di sekada aga jero nangi napau." Awe. Hah? Oh. Dia sedding saliweng. Buka, buka pintunna, buka pintunna cedde. Nasau. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, akkattana naipodaki makkuaro Bapak Ibu, nasaba engka isappa. Iya, agaro meloki rasakeng riasengnge ketenangan hidup. Iya. Tanai manekki gare. Mapa tasedding rupa pinadita ko tite wija-wijatta massempajang. Nyameppai sedding. Mapa le tasedding anakta ko tite ma-HP tiap paja. Ha? Iya. Millau dui tiap paja. Mammotoro maccanne cia cappu. Cia lettu di sekeda ke rimillau. Bapak Ibu sekalian. Iya. Jadi, cedde moje. De namarigaga likka, de namarigaga jokka. Tapi taringngerangi. Namo lao kega kona, sempajakko. Sempajakko. Nadapi wettu sempaja, telpoki, ke kona. Tami wettu elo massempajang. Ya pale ko yallupai wi sebelum wettu sempajang, pura massempajang telpoki. E, Nak, ke ko pura nassempajang? Apalagi ko anakta mahasiswa ni, ya, saliweng ni loma. Ya, aja ni ro takkutana jolo makkeda kopa gadimu, Nak. Pemerintah tu pun makkeda, "Cedde mani." Makkeda mi cedde mi, ko nakkeda cappu ni. Iwenni paje na sampai matelpo, wallupai mi. Oh, kamo pale. Padahal engka moparo, dan seterusnya, Bapak Ibu. Jadi makanya imbangilah hidup ini. Ya. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Lellungi linomu pappada tobe ko tuo mannennungeng. Tapi lellungi ahera'mu pappada toha meko mate baja. Tu Bapak Ibu. Magi nakuaro bahasana, nasaba iya ko tu makkareso, akkareso tongekko, magai, meka lolongi decenna lino. Tetapi iya ko massempajaki, assempajang tongekki magai, meloka lolongi decenna ahera. Tu Bapak Ibu sekalian. Jadi, tu ku tulu massempajang sebenarna tania deceng lino isappa, tapi iya ko passempajang mui dena wedding dena decengiki okko lino. Iya. Dena wedding dena decengiki okko lino. Magai, Pak? Nasaba liwe memeng mattoi darajatna to passempajangnge. Magai? Nasaba nulle matoro alena, pigau'i parentana Puangnge, sappa linona, napigau' toi parentana, sappai ahera'na. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya iro melo yallallungeng ri keluargata. Bapak Ibu, de tu gatau sukku, de tu gatau degaga tassalanna, tetapi iya kongkamui pakkuragata pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, minimal engka napallollo dosata. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Apa itu ku tu pura massempajang, massempajaki, talollo dosae. Iya. Mapacciki ri wettu purata massempajang. Pura pasiki massempajang, idi mani mitai. Oh, engka mopa, engka si dosaku. Tapi kan puraki massempajang mangeribi. Tama si issae, paccingi si ko issa. Coba ni gare tabayangkangi, ko engka tau dio kalima siesso, maparo kira-kira paccinna. Ha? Tapi ko engka tau de nengka na dio siesso, mapa to kira-kira. Idi mani bayangkangi. Ini Bapak Ibu sekalian. Nakkeda magani pale ku pettu-pettui. Idi mani siatoro Puangnge. Iya, katisseng muatu makkeda pettu-pettui. Akkulle-kulleki aja napettu-pettu. Magai? Nasaba iya ko pettu-pettui agaga, engka matu nengka wettunna tu melo sambungi namawata sisambung. Tu Bapak Ibu sekalian, perlu ammaki passio lampe, na passio ponco mi yakkatenni. De? Itu. Iya ko pettu-pettui agagae. Tetapi iya ko iya, Pak, de nengka kucapa iyaro to pettu-pettui sempajanna. Magai? Engka matu nentu. Napulai pammase, wedding jaji, rajippi naidi to de nengka napettu. Itu Bapak Ibu sekalian. Coba ni gere ibukkai sejarahna sahaba'na Nabitta. Iya. Dia itu natappa selleng bawang, Pak. Rata-rata bukan muslim. Iya. Nabi mani Nabitta, nappa mancaji selleng topa. Tetapi ternyata dari dosa-dosa yang telah lalu yang pernah dilakukan, dengan keyakinannya melaksanakan perintah Allah dan Rasul-Nya, menjadi penghapus dosa baginya, dan insya Allah akan menjadi jaminan masuk surga. Bayangkan nih, Pak. Ya. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupe' to mitaika, tapi liwe'pi maupe'na tau de' nitaka, namateppa' ko ria'. Termasuk idi' maneng nai. Iya. Aga maupekenna? Najamiki Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasappaki matu Nabitta ri sunnatina Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu, magai nasaba' termasuk napau tu Pak Ustaz wenni riolo, makkeda dua mitu wedding pattamaki suruga, nomoro' siddi pammasena Puangnge, nomoro' dua syafa'ana Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, iyanaro ampai supaya aja namega sessata tuo, perbanyaklah mengingat Allah, perbanyak jalankan apa yang disunnahkan Nabi. Iya. Tapi aja to masala pahang, makkeda ammaki, ko iyanatu ijama, de' natu ga jama-jama lino jaji. Salaki. Salaki. Ipigo'i parentana Puang Allah Ta'ala kan engka aturanna, engka waji, iya, engka sunnah, iya, engka mubah, engka makruh. Tu Bapak Ibu sekalian. Engka memang khusus ibadah, engka to urusan lino, tapi bisa bernilai ibadah. Iya, kan makkoro, Pak. Engka memang ibadah khusus, sempajang, puasa, sekke', haji. Iya, kan ibadah khusus itu, Pak. Tapi ibadah umum, segala sesuatu yang kita lakukan semuanya karena Allah, mencari ridha Allah, mencari rahmat Allah, maka itu semuanya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Bapak Ibu. Iya. Tu maggalung, na makanja' mo nia'ta. Kaga peliasa to maggalung maja nia'na? Iya. Maggaluki pakanjaki nia'ta. Tanaiki gare. Agaro nia'ta ko makkadaki iya matu ko uduppamui aseku. Kega tapolao yolo? Makkamaja inreng, mabbalanca, atau mappasu sekke'? Ha? Kega lao yolo ero tellue? Ha? Mabbalanca, makkamaja inreng, massekke'. Ha? Iyako massekke'ki jolo, nappa tapikkiriki ro iya munrinna, balancae sibawa makkamajainrengngi tau, kanja pa nia'na iyatu. Iya. Makanja nia'na iyatu. Tapi iyako lapalao yolo makkeda iya matu ko uduppa wassele waja jolo inrakku nappa kammelli ako kongka mua. Au. Wedding sa talolongeng tapi de nabbarakka dalle'ta, Bapak Ibu. Ka tissa je makkeda dalle'ta pole ri Puangnge, maji nengka de tengngerangi jolo Puangnge. Cocok niga? Natissa ladde tu makkeda dalle'ta pole ri Puangnge, ingngerangi jolo Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai isuroki baca alhamdulillahi rabbil alamin. Supaya aga? Supaya aja tu takkalupa ri Puangnge. Yapo tauwe sesa nabaca mato, maga galutta? Alhamdulillah. Purana tawaja sakkata? Depa. Ayaseng alhamdulillah ko de mubaca muwaja sakkamu. Eh? Kagero? Alhamdulillah, de memetto gaga. Iya. Bateku tu piarai. Oh, iyaro nacecca alhamdulillah. Magai ampe tu makkeda alhamdulillah? Supaya ajana tu takabboro, makkeda tennia idi nasabari nengke tu aga Puang Allah Ta'ala. Niapo tauwe maderri nabaca mate alhamdulillah, tapi takabboro munrinna. Alhamdulillah, muita tu. Cocok ga sedding ero? Ah, iya memang to, iya, de metto matu neko mitai. Oh. Ayaseng alhamdulillah, takabboro ko je. Iya ko makkedaki alhamdulillah, berarti Puang Allah Ta'ala mi maserro mamase, maserro lebbi, mappunai cara, na tania Puang Allah Ta'ala puelo de lolongengngi we, Bapak Ibu sekalian. Supaya iyaro dalle'ta napuriowi Puangnge. Iya. Tanai bawanni je aleta, Pak, Ibu. Iyamotu bawang, bukti sederhana iye. Maga tasedding pappeneddita ko tawarengngi agaga tau na de naterima kasih? Iya. Tapi iya Puangnge deto nakkeda terima kasih Puang, deto. Makkedami iya ko warekko dalle sukkurukiwi mupakkigunai madeceng. Itu yasengnge pakkiguna madeceng, ole jolo parentana Puangnge. Naiyapo no maderri bae. Depa naiala wassele'e, nappai bayang-bayang. Yaseng bayang-bayang, nappai pura itimbang. Tapi depa naitarima wassele'na. Bayang-bayang mopa ero de, Allah. Ega pa goro tajengngi. Tapi degaga goro sekke, degaga goro sumbangan, degaga goro passidekka. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Padahal iyamiro laleng nawedding napalleppi-leppi dalle'ta Puang Allah Ta'ala napannennungengngi, magai? Nasaba iya rekkuarekki dalle, dena tu takkalupa, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya itu, Pak, mengingat Allah itu sudah tertuntun baik-baik. Apa? Mulailah sesuatu dengan bismillahirrahmanirrahim. Berarti tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala itu, Pak. Lolongekki pappedalle atau pura ijama-jamangi, alhamdulillah. Oh, tau maringerrang ri Puang Allah Ta'ala iye. Iya. Kan makkoro, Pak. Astagfirullah. Oh, iye tau maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Oh, ningerrangi engka dosana, engka atassalanna. Itu Bapak Ibu sekalian. Engka tu biasa kurampeki, Pak. Tu pura lagi massempajang, manessa-nessa sempajang pura ipigau'i. De tu naisuroki baca alhamdulillah ko tu pura mabbere selleng. Aga pale isuroki? Isuromi istighfar. Astagfirullahaladzim. Magai? Nasaba belum tentu de tu madosa. Okko sempajangngi, mattengngaki massempajang tu madosa mopa. Allahu Akbar. Bah, yanu, manu. Massempajang no je tu, maneng ka tauwe mingerrang. Desa na mariga ingerrang tau, tapi illo doangan ni pale ko mingerrangi, oh Puang. Diapu di nakoro de. Iya ningerrang nakalellenna tau, oh, inaro mallempu. Iya, pasiterru. Iyanaro ibacangngi, astagfirullah, oh Puang. Wé, nulle tassale nangiro papparingerrakku, Puang. Astagfirullah, ai de je nasukku rokokku, Puang. Iya, apa, semua itu ada kaidahnya, Pak. Takabbere'ki, makega to melo ipasukku. Roko'ki, mega to melo ipasukku. Tettoki, mega to melo ipasukku. Sujuki, mega to melo ipasukku. Tapi moni ni nangnge jangnge. Iya napasukku cara maku jolo gangkanna nakapang. Ini Bapak Ibu. Tapi de sa diwangkalinga masalah radio. Purani? Hah? Hah? Oh, biasa. Tetong mereka tambai. Bapak Ibu sekalian, iyana tujuanna, Pak, tulau dari masjid ke masjid. Ya, berjamaah safari. Artinya apa? Kita berupaya mencari jati diri kita. Kenapa, Pak? Karena kita mau menghadap kepada Allah. Salah satu tempat yang paling bagus untuk menghadap Allah, masjid. Masjid, Pak. Ya. Silaingeng tennanna ati otak e ko kiki bolae massempajang. Silaingeng to tennanna ati narekko kiki masigi massempajang. Ya ko kiki bolae massempajang, yaki de namega sempajang sunnata. De namega sempajang sunnata. Tu sukkuru ko ipugau ipoko. Iya. Iya, ko kiki masigi e, makega ipasukku, Pak. Tamaki masigi e, sempajang wudu. Tama, pura sempajang wudu, tahiyat masjid. Pura tahiyatul masjid, sholat mutlak, sholat sunnah biasa, dan seterusnya. Bisa sholat taubat, dan seterusnya. Iya, ku manumopi sedding, ya, tama si wettu e, qabliyah. Iya. Tama parellu e, sempajang parellu. Puraki sempajang ba'diyah si. Ini luar biasa eganna pigau ko kiki masigi, tapi ko kiki bolae, iya, ega palanya, iya, parellu e mani engka. Tapi ya, iya ko makkadaki engkaro, iya, engkaro. Ya, jadi itu situ ko ya, Pak, prinsipnya. Artinya kita jalani sesuai batas kemampuan kita. Dia betul diukur ladda tu, maka dari mana kemampuan, maka tidak. Intinya kita hanya berupaya jalankan yang kita mampu. Karena Allah yang tahu apa sebenarnya batas kemampuan kita. Namo de nipoda Puang ini sato. Tetapi iyaro melo nisseng Puang e. Narekko missengni kelemahanmu, mulle ga makkuragai tutu'i sesuai dengan batas usahamu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, Bapak Ibu. Semoga Allah membimbing kita di jalannya, memberikan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Allah memberikan ketenangan jiwa, hati, pikiran kita, sehingga setiap masalah yang kita hadapi dimudahkan Allah dalam menyelesaikannya, insya Allah. Dan setiap urusan-urusan yang susah, semoga Allah memudahkan jalannya. Kalau ada yang sakit dalam diri kita, ya Allah, sembuhkan penyakit kami, ya Allah. Kalau ada yang sakit keluarga kita, ya Allah, sembuhkan penyakitnya. Kalau ada yang masalah dalam rumah tangganya, ya Allah, amankan dan rukunkan keluarganya, ya Allah. Ada anak-anak kita yang sulit dikendalikan, ya Allah, jadikan mereka anak saleh, salehah, insya Allah. Ya Allah, ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم أدخل الجنة بشفاعة القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.